Diálogo 1. Saludo, presentación y preguntas para obtener algunos datos. Iniciamos. Ma'alob k'iin. Ma'alob k'iin. Tene' te' kin meyaj DIF. Taalen in xíimbaltech uti'al ka tsikbalnako'on. U béeytal a wa'alik ten a k'aaba'e'? Je'ele', in k'aaba'e' José Tuyub. Buka'aj ja'ab yaan tech? Yaan ten 25 ja'ab. Tu'ux síijech? Te' síijen tu kaajil K'opch'e'en. Ba'ax ti' ka meyaj? Tene' kin meyaj ich in kool. Jaytúul máak kaja'an ichil a najil? Chéen jo'otúul máako'ob kaja'ano'obi'. Ka k'uuxil yéetel máaxo'ob kajnáalo'ob tu tséel a najil? Ma'atech, to'one' jach uts k bisikinbao'on. Níib óolal úuchik a núuktik k'áatchi'ob. Tuláak' k'iin. Mixba'al, tuláak' k'iin.